هاي. شفتوا؟ شفتوا يا ناس؟ يا الله. يا الله. يا الله. لك 16. من وين؟ البحر ولا؟ طيران لك 16. بقول لك من وين؟ من وين؟ تعرف من وين؟ صورته؟ آه. صورته. هاي كم واحد؟ لا، لا. شفتوا؟ صورت الحادث. قلب الدنيا قلب. يا إلهي، سوى.